Rugho du, ye rugho du. Ẹrhu wẹ na rhie ẹghẹ odukun. U mose o, u wa mose. Eo, I wa like uwẹ, u wa mose. Wẹ ni wa like vbe egbe wẹ, uwẹ wa dey neat. I ghi like okpia nọ dey neat wu. Eo, u wa mose. Kọ, u mẹ years u ye yi? Ọgbẹni, 50. I 50 years. U mẹ okhuo, u mẹ ka mẹ okhuo? Ẹo, I ka biẹ nẹ, but I mẹ okhuo. Eo, wa wa miẹn okhuo vbe na, u gele mose. Eo, I kue wẹ bọ ẹ, egbe vbe uwẹ yan like emwa nọ neat vbe yan. Ai, a ma wẹ vbene a ya neat ye vbe yan na. Mama, from one, from Okay. Ọna emwi ne imẹ preach nodẹ. Ọmwa nọ neat egbe ọvbokhan a na họn, ẹghẹ emwi nọ neat ẹ. A ke miẹn ikpia nọ neat vbe yan na vbe ẹvbo ebo. Mu wẹ vbe yan na, ọ ye ne u mu wẹ ghe otọ, mu wẹ ghe otọ. Iji, akpani gangan vbe rrọọ wọ hun. Iji, wẹ miẹn uwẹ, u da gbe na. U da gbe na. But on Saturday, gbe. Eo, u wa mose. Ẹ kue ya rhiẹnrhiẹn mwẹ, Osanobua ne ọ gha ovbi mwẹ ba mwẹ lele wẹ. Wa mose, unu ọmọ ka mwẹ. Ọkpa, ọkpa, ọkpa. Eo, u wa mose. Eo, and uwa vbe dey nice. Ah, Osanobua, ẹgio khuo dan seke nu je o. Iye wu ni de. Yes, wẹ khian buan nẹ. And urro wẹ, ọ wa vbe khọ gho mwẹ, I gele like urro wẹ. U vbe yan na, ọ ye vbene uwẹ yan na. Wẹ vbe yan na. Ẹo, ọ ye ne u pọp unu wẹ. Wẹ vbe yan na, vbe yan. Mẹ bẹ wẹ, I bẹ wẹ. Ghẹ na wu unu mwẹ. Ẹhẹ, eo, ne ọ miẹn wẹ rre akpa vbe ijọkpa bi ima vbe owẹ. Eo, brother mwẹ, wa mose sha, wa mose. I khu Italy, Osanobua zẹ, because egbe vbe uwẹ khu Italy wa like. Brother, gu mwẹ ghi yẹn wẹ, di yẹn wẹ neat. Iji, iyẹn wẹ neat o. Iji, u na wa vbe rhie igi ye obọ. Eo, wa neat. Eo, wa ghe obọ wẹ. I ghe egogo ne ọ rre obọ. Wow. U wa gu dress. I ghe bedroom wẹ vbene ọ mu sẹ. Iji, ru wẹ dress ya. Eo, wa ghe egogo vbe ring ne ọ rre obọ. Iji mwẹ o. Adighi ni, ghe room wẹ. Iji mwẹ, wow. U ghe bed wẹ neat ẹ. Iji, dokhuo ne ọ ya lovbiẹ ye bed na. Eu, e white wa vbe ya dress ẹ. Ghe parlour wẹ vbene ọ mu sẹ. Eu, iji, a ke miẹn okpo, iji mwẹ o. Wa ghe room wẹ. Wow, ghe fridge. Iji mwẹ. I, a de what? U wa neat. Gu mwẹ wẹ ne egbe bẹghe egogo ni. Okpia nọ neat ọ gbe egbe egogo na, gu mwẹ ghe. Eo, egogo na wa sẹ 2000 euro. Eo, ma ka wa nọ, I wa like wẹ. Kai, ghe vbene u neat ẹ, because imẹ ka wa bẹghe uwẹ, brother, imẹ ka wa yan ẹghẹ ọmwa nọ neat u khin. Ọ wa show, ọ wa yọ ne cheki cheki daddy. Ere cheki cheki daddy vbe neat. Vbene uwẹ wa ya fresh na wẹ. Emwa na wa neat. Ghe t-shirt wẹ, ọ ma vbe wu iye. Eo, wa mose, ghe wa wẹ ya wa mose. Ubẹ wa show mwẹ, wa e ya. Dọmọ nọ tie fi wẹ na, I like egbe ma emwi ne ma so wu. Bẹghe, ubẹ ọ show ebe dọghẹ. Brother, dem nu gha show. Ebe, no, I follow here. Eo, and uwẹ ọkpa wa rre owa. Iju, ghe parlour wẹ mu si e. So, ye miẹn okpia ne ọ mẹ rhie okhuo ne ọ dress owa vbe ya. Ya, mma, ghi bata ne na. Iji, ghe ibata ne uwa vbe yo. Iji, erhughe vbe better sure. Iju. Eo, ọmọ esu wa khin, ghe ibata ọghe ya, iya wa neat. Eo, mama. Ẹro ni mẹ lo, ọre 30. Uri sheya, uri sheya, ma. Gu mẹ vbe ghe ẹro unu vbe lo. Gu mẹ gha vbe ẹro unu lo. So that nene gẹ nu, ọ gha vbe lele, ọ vbe miẹn a mu yu wẹn, dọ nọ ma vbe fi se wevọ. Yeah, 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 yeah. I gha vbe ru, obọ ke ne ọ viọ ru yi, iji ni ru. Okpia ne ọ wa rre obọ tu wa khin. Eya. Iwu iji, wa ghe ru, iwu iji mwẹ o. Eya, different type. Different type. Iji, beta beta kapi wa nọ, ghe vbene u vbe ya rre je ẹre. Ana emwi ne imẹ ta ba, vbene ọ na die, ọ na mu ẹko nuẹn sister ẹlẹ. Ọna preaching ne imẹ preach ba. Vbene okpia na die na, ọ na mu ẹko nuẹn ẹlẹ. Ẹ wa ya mu okpia vbe street, ọ ya mu ẹko ne uwa vbe owa uwa, wa vbe iran left uwa. Ọmwa ne ọ mẹ miẹn igho ya rri evba, ọ do rhie ne ọmọ. Wa ghe okpia na, ọ na sẹ ne ọ rri, brother, gu mwẹ ghe akọn wẹ, da kọn wẹ white. Gu mwẹ ghe akọn wẹ. U bẹ gha kọn ghẹ, u bẹ gha kọn ghẹ white ye. Eo, ekọ ya, uwa vbe dating, uwo kpia ne ogha ogha. Ami u khe cheki cheki daddy. Eo, ẹvbo ni bu wa ta wẹ iran need wẹ. Ya store e nọmba wẹ, 'cause ọ ma khẹke ne u mu okhuo ne ẹ mwẹ character. Ọ khẹke ne u mu okhuo ne ọ rẹn egbe ne ọ vbe neat, vbene uwẹ vbe neat. Wọ? Mama, mẹ like neatness egbe. Iye, ọ wa show vbe egbe wẹ ghe uwa wẹ na. Eo, so wa ye miẹn ovbi Ẹdo nọ wa neat vbe yan na. Emwi ya na ya kpa akọn, emwi ya. Emwi ya na ya kpa akọn. Ije ru wẹ mwẹ instrument na ya kpa akọn a? Iju, wẹ mwẹ instrument na ya kpa akọn. Iju. Ii, so ye no kpia ghe ya na. Ghe bedroom, ghe vbe ya na, ọ ye vbe nọ ghe okhuo. Instrument. Eo, we do khuo nọ die paradise na, wẹ wa arrange wa khọ okhuo. Mama, la, iwa ni de at least, because iwa khuo kporo pa. Ẹ wẹ rri, ovbi mwẹ ba, ne rhie ni wẹ jo tọ bo, wa eva gba ne erhunmwu. Kọ, a Christian must to neat, a Christian neat. Ẹ mu ẹbọ dẹ, ẹ mu emwi ne ọ wia la wẹ wa. Wẹ wa mudia, iran tie baba na. Iran tie. Okay, mama. E picture wẹ na, nọ rre WhatsApp wẹ na, wa fi ẹre wo rrie. Ne imẹ ya ye church last na, ne TV ye yo, so, ọba. Ẹ ya ye church last na. Ene TV vbe u ya ye church. Ah, ẹ ya ye church, ẹ ya ye. Ọrẹmwa, ọrẹmwa. Eo, ghe vbene native na mose. Ọ ma wẹ fiẹn, okhuo ẹre wẹ a ladian ba wẹ fiẹn. Wẹ fiẹn ne iran kọlọ. Anybody nọ ghi rẹn like ẹ gie khuemu wẹ. Ọ wa responsible, ọ na equal, ọ na sẹ ne ọ rhie okhuo. I te ta wẹ ghi wẹ bet, nọ na advance na, ọ hẹn na vbe to nọ, wa ẹgbẹ mẹ soft mind, imẹ wicked mind. E picture wẹ na nọ rrọọ, ẹ gba ẹghẹ picture nọ rrọọ, e picture ghẹ na mose, wa wẹ ne ọ tie uwa vbe video call. Anybody nọ ghi rẹn a mu, wa do call. Ẹ vbe gie khuemu wẹ, 50 years ọ ye, ọmọ ọkpa. Ọ dẹ i wẹ na hin na. I wa like nene brother, very neat. Iji, ghi vbene ọ mwamwa ibata ghẹ, erhu ne ọ mu rre, ghi vbene ọ ya mwamwa, ghi fridge ọ ghe evbare wa kpọ. Eke ne ọ na brush, iji mi. Hai. A mu okpia na na, mommy, I like the man. Call him. Wa rẹn wu like ẹre call. Ẹ gie khuemu wẹ. A khu ọ vbe a testimony nuẹn. Okhuo, ekhue a mu ọmọ mwẹ igbẹko. Aro eva send message rre, wẹ iran like ẹre. Ẹ wa call. Ọmwa ne ọ rhirhi call, ọ yan khuo, ọ yan dọ. Very nice man. Wẹ emwa ni ma iran rere miẹn okhuo, ọ na emwi ọkpa ne uwa ma understand. Three. Nah. Hello, from Italy. Lo eside wẹ from Italy. Hello. Hello. Hello, God bless you. Hello, Mommy Jerry. Oside wẹ, mama. He want like the man. So I thought to wait 50 years and that man dey neat. And the one not dey neat. And the story me ye na ma woni na oni na la hina. And like a, You know, yes. He want like a story, a story, yeah. Only me na be arre 53 years. Okay, yẹ rre 50, u na ye 3 years. It's only mommy. But mẹ ma wa ye tin bear, because yẹ ọ ye bear ọmọ ọkpa. Mommy, ma wa gi mi. Yeah, beer now. Why not? Okay, wa ye ẹtin bie 53? Wa ye ẹtin? Ma wo mi ma wo yin ki wa like, because me re wa me na ko no wa de responsible, no wa respect, no wa respect okpia number one, number two, a prayer. O pe no ni ma wa gba koko wa because I'm a, no wa de active a prayer making kakabo. Ah, number two. Almost 53 years. Wẹ ye mu obọ mwẹ a? Vbe ghi mẹ ya wẹ tọ ghe tobọ stop. Vbe gẹ ya wẹ ghi mẹ ya. Ọmọ nu ma mu obọ mwẹ, wa ye hama. Wa ye hama, wa evọ mwẹ ya re jẹ, ewon ọ vbe gie aro. Ma evọ mwẹ ya re jẹ, because mẹ wa relationship mẹ wa ye nẹ, mẹ na wa ni wa la iro na. Ya tama wẹ mẹ ya gbe, sorry, ana mẹ na lele ukpẹ na ma wẹ na mẹ egbe face to face na te wẹ tota na tama wẹ. Uwe vbe a ya u. Ukpẹ na rre Nigeria vbe last year. Mẹ to be, mẹ unu ta ladian nọ họn because mẹ be ma emwi watch ẹre na. Ọ na rre coronavirus na mu, ọ na gha gẹ Nigeria wẹ bẹ ẹghọ expire. I na ye ẹtin vbe igbe gbe ki mẹ ke godfather vbe ma, I na ya mu la wa. Ya zigho, oyo nọ za mẹ, beni mẹ rre e UK na, I sẹrriọ na mu okhuo, ọ na mu ke egbe vbe owa mwẹ. E UK wẹ ye na? E UK mẹ ye na, but e Canada nọ, be Italy mẹ ke, mẹ ya kọ na. Bẹ wẹ ghe ya. I send the number mẹ ye uwẹ emwa na. I send the number mẹ ye uwẹ emwa na. I na ka mẹ na wẹ, I na wẹ, I need that man, a number one. Ọ ma number wẹ one, zie gbe na really. Wẹ geti ma do na call, no it head in with need to them. Wẹ. No head with them. Mama. Sis. Mama, wẹ geti ma do call, iye ni ju wẹ wọn, wẹ geti ma call. We are done with you. Okay. We are done with Okay. Now we know we call, think call on. Because of your age, 53 years, kọ vbene ma na jọ ni dọmọ. Hello. Hello, come on me. Omi, Osai yere Tiwa. Atọkpẹ. Isẹ. Ọba atọkpẹ. Isẹ. Come on me. Mommy, tell me then, no tell me. Ọtun etobọ ekọ. 47 years. Olize, ọtun etobọ ekọ. Wọ ọtobọ ekọ, a ghi zọdọ nọ ma, ikọ la gele vue ese, ede ogele mi nẹ. A ghe khuemu ọmwa, Ah, mommy, Olize, I need, tell me ma, be mommy, with I ma. Ọni. Wẹ nọ call. Ọmọ na call, e possible. Ọ maa, ya khama nọ call. Ẹhẹn, call, Osa tie uwẹ. Wẹ nọ call. Ana ẹghẹ nẹ dẹ, a wa mu okhuo nọ mwa nọ. Brother, wẹ i call. Cause do like ọghe 53 years ni, cause the woman vbene ọ vbe ya guan, wa fall in love. Wẹ mi ọ need here. He go take good care of you. You no go ever suffer. Hey, brother. Hello, mommy. Mama na tie, but we are 53 years. U like ẹre, 53 years. Inu. 53 years ọ je, and e London, vbe je, odọ mwẹ ke Italy a rie London. Uwẹ London, ọ mwẹ gbọ ma bo. Ọ maa, mama. Okay, ọ maa, u like ẹre. Like ẹ. Ọ wẹ kọ sẹ, ne u na need ni iye na wa vbe. U wẹ rhie evbare na? Mama, like ẹ. Ma bẹghe ni, okhuo erha owa, ma bẹghe ni. Ọ wẹ okhuo erha owa, ne u wa bẹghe evbare ni. Yo, very nice man. You no go ever suffer, my sister. Congratulations. God don butter your thing. God don butter your bread. Bẹghe na, bẹghe, ọ gele show wẹ yẹn mẹ girlfriend. Wẹ vbe mu cup ọghe juhun. Wẹ kha ya wa. Come on. E worry, u miẹn okhuo nẹ. Susu, but nọ ni na rre London na. Mama, ne u na rre London, ọ ye vbene ọ rre egbe kherhe. E mama, ne u na rre London, wa ghee ẹre. To ti a rre. Ọ rre du amiọn. Ọ rre du amiọn. Ma, wẹ ya wẹ mama, ye vbe bu wẹ dee. Mẹ rhie nọ be mama ne uwẹ nẹ wẹ tie. Rhie nọ ba ghẹ nuẹn nẹ call. Okay, okay. Okay, ma. Yo, ghe vbene ọ maa, very nice. Very quality, very authentic, very responsible man, very neat, very classy. Ah, giving, he give like okpia no go and read you wa. Ah, sister, congratulations. God don bless you this year. U na rre relationship ọkpa de ma ghi gban gele rre vba. Eta wọ wẹ fo ne wa ye miẹn ọmwa vbe. So u na gheghe ma na wa ma sẹ kene u je bọ wa mọ ni fua u la vbe. Okay, a ma gbe isan yo de wẹ ne u wa rri ọkpa, a na mu egeti gbo de, ne u a rhughu sẹ, ne u a rhughu obalọ, ne u a rhughu oja. Never. Mommy, I dey Italy. A church ọna na wa send a picture ọghẹre. Mommy, I am Italy. 50 years uwẹ vbe je. Wẹ a ye ẹtin biẹ. You will born again. 50 years, 53 biẹ na, even 60 years dey born. 50 years, mama wẹ pick a call. Cause okhuo nọ mwẹ respect, ẹ mẹ gualọ. Ẹ wa la vbani nẹ vbe akhuẹ na wa ghi respect. She's too old. Ọ wẹ ya ye ẹtin biẹ, 53 years, ọ ye ẹtin biẹ. Wa ma fiema. Ọmọ vbe ready major. Mommy, please, I need the call. U call? A ye gualọ because ne mama na wẹ irẹn rrọọ ghe ne obalọ je ne uwa rẹn na te to mwẹ. Uwa rẹn na te to mwẹ. E o, emana wa ma, emana ma gbe. Ai, adọmọ vbe khọ ọmwa ne ọ gbe okhuo. Ẹ khian vbe gbe uwa, wa mu wẹ vbe na mu yege. Your personality. Hello. Hello, God bless you. Ọba atọkpẹ, Mommy Iyore atọkpẹ. Isẹ. Ọmọ mi. Iyo, uwẹ vbe register. Ẹ ghe khue mu wẹ. Ẹ ghe khue mu wẹ, u no ye zuje. 42. 42 years, inu ọmọ u mwẹ? I mwẹ ọmọ. Eo, ẹhẹn, mama, do a wa si a ni yẹn. Sisi Italy yẹn je, nọ meke na wa rẹ ya khian vbe weekend na. Wọ ma Italy, nọ rre London. Sister mẹ wẹ mo yin mia. Kakabọ, mommy. Wẹ na wa kpẹ vbe ore vbe yan na do say 42 years, u wọn ma, wọ sie nọ, because now, ne ma na ya yan mẹ na uwa ghe wẹ to mẹ, o sie na wẹ ni wẹ na uwa ghi mẹ ri wo na mi. My boyfriend mẹ ghi rrọọ. Oko ga mwẹ boyfriend. Ẹ maa ghi rrọọ. Unu gba wa eva gbin na ga wa na friend egbe. Mama vbe gbinna. Be wa ga. Be we gbin se na. So. Ọnọ quiet me wa. Oko quiet. Ọma wo. Ọ cheat iyan mwẹ, ẹ na fẹ ai. Ọ cheat iyan mwẹ, nọ na je na, ehian cheat iyan wẹ. Ma bẹghe vbene uwa rre 42 years na, ẹghẹ fo nẹ. Wa mu ẹkun rri otọ, u mu ekhọe rri otọ. Wọn, wa mu ima di wẹ ya lele, ọ ima na. Christian nọ, wẹ vbe gha Christian. Ẹgẹ esu dẹdẹ wẹ, no matter the condition, ẹ tie anything native doctor. Wọn, egbe wa ọkhe ma. Ẹ ma ta nọ, mommy. No, no wake up, but I just want to do am. Ẹ ma ma wẹ nọ ne 53 years. Come on me. Me no no na je pa ye ni domo. Wa respect ẹ, ẹ dia gbe wa ya tu ẹ. Ah? Ẹ dia gbe wa ya tu ẹ. Iwe labo daddy. Tie mwẹ vbe video call ni bẹghe wẹ. Ike a mu ọmwa ne ọmwa kẹkẹ ni bẹghe wẹ. Ẹgẹ khuemu wẹ. Ọdẹ yọ ọmwa, ẹgẹ khuemu ọmwa. Na make na ẹ do. Mommy, iro wa. Iro wa, iri winna. Di winna nu wẹ wi. Idi winna. De gbe winna nu je. Iwinna factory winna, mommy. But u tie mwẹ nọ ni mo kpa. Ilai bẹghe wẹ. Toilet. Mo kpa bẹghe wẹ, mo kpa. Mommy, ya tie wẹ vbe akhuẹ, mommy, la wo wo, iriguẹ, iriguẹ, mommy, wa riguẹ kakabọ. Ọma, e problem iro. Iriguẹ, mommy. Iriguẹ, mommy, la wo wo, mommy. E problem iro. E number, wa ma na tie vbe video call, no need. E di ma tie vbe video call, be na wo kpia ni a rhie nuẹn. Since wẹ vbe wa vbe ọmọ do, u vbe tie vbe video call. Without video call, I can't try it. I beg u gba wẹ. Hello. Three, nine. Hello, from Italy. Mama, bo wa? Eh, wa tọra mwẹ. Esther. Osa iti wẹ. Eh, wẹ se ye, mo te a call ye, ẹghẹ ne u ya rre na ẹ. Mo te a call ye na wẹ, ete mwẹ mi ni a te gu ẹguan ye nu la ọghẹ. I wa ni di yobọ wẹ na, rhunmwuda ọtẹn mwẹ kpa ọ fi ya vbe owa. Eh, di yobọ nọ ni. Eh, ọtẹn mwẹ kpa fi yo, ọ fi ya vbe owa, and ọvbokhan rẹn, ọ kpẹ nọ travel vbe owa rre. Irẹn wẹ ọvbokhan rẹn ni nian, ọ vbe a re member wẹ, and ọ vbe a watch wẹ, Spain ọ ye, so mama hẹn mwẹ kẹdọ ra dee, ne imẹ vbe ya la emwa na first. I vbe try ne a reach ẹre, number ẹre ghi yo, number ne ima te vbe a lo vbe ẹghẹ ni ẹre ghi yo. And ọtẹn mwẹ ni na nia, ọ fi ya, and girl na nia, ọ gha hanmwa ne ọ ti ma, ọ ke kpa hin owa rre vbe ẹghẹ ni. Ọ ye vbe a gu ọtẹn mwẹ ni guan. Ọtẹn mwẹ ni na, ọ na do tama ọtẹn mwẹ ni wẹ, rẹn bi okpia ru, ọtẹn mwẹ ni na do họmọ ni e Miracle. Ọ ye vbe a gu e Miracle guan, e Miracle na ze Spanish vbe ẹsẹ ẹghẹ ne ọ ya guan nẹ, ọ vbe wan nẹ, vbe ẹghẹ ni. Ọ vbe a gu ẹguan, ọ vbe a wẹ erha hin, erha hin, ọ vbe a gu ẹguan. But the, being that where the family of the girl ma ho nẹ, ne ovbi iran rrie ọtẹn mwẹ. Now, okay, now, vbe ọ ghi ye problem na? Wa go to the point. Emwi ni te wo ni gu mwẹ uye, te wẹ ni send picture ọtẹn mwẹ ni nuẹn so that u gu mwẹ vbe tama, vbe gu mwẹ vbe mu social media, de te iran miẹn, dọ ẹre te vbe gualọ ima miẹn. Ọga na, wẹ send the picture. Wẹ send the picture, send the picture, won. Send it. Okay, mama. Ka Osa tin wẹ. Okay. Abi? Hello. Call mommy. Mommy, you there at all? Ka vbe gie. Wa tie emwi ni gie. Eba mi a do gie ọgho mẹ ghe ni ya gua sin. Hello. Hello, mommy, you there at all, Ise, Osa iti wẹ. Lo wẹ otọ, Osa iti wẹ.